Вот это наш зал. Полюбуйтесь. Юсьвинскӧй ЗАГС дивитӧ отирӧс аслас басӧкӧн. Ежели одзжык ковсис томмезлӧ гижсьыны учӧт важ помещеннёын, то ӧні эта ыджыт, позьӧ шуны, царскӧй апартаменттэз. А кыдз тӧдчӧтӧны ЗАГСлӧн уджаліссез, томмес, мед гижсьыны, пондісӧ сё унажык бӧрйыны Юсьва. Действительно, вот эти хорошие перемены повлекли и у нас хорошие изменения в демографической ситуации. В 2014 году, с начала этого года, на сегодняшний день зарегистрировано на 15 браков больше, чем за аналогичный период прошлого и, кстати, позапрошлого года. Мед ӧтлаасьны, локтӧны нельки мӧдік территорияэз вылісь, мӧдік пропискаӧн. Семейнӧй законодательство эталӧ оз мешайт. Сэтшӧм параэсӧ ЗАГСын таво лыддисӧ куимӧ. Кыдз думайтӧны специалисттэз, регистрациялӧн цифра бура содіс сійӧн, мый эталӧ эмӧсь бур условиеэз. Чуть больше месяца назад закончились работы по благоустройству, завершены. Появились вот такие красивые мощеные дорожки. Красная дорожка, подход к скульптуре «Лебединая верность», кованый мостик, такие вот фонари с купидонами, красивые скамейки и цветы. Ӧні эта местаыс пользуйтчӧ ыджыт спросӧн не дзир том гозъя, но и районлӧн оліссез да гӧссез коласын. Отир локтӧны фотографируйтчыны да шоччисьны эта уголокӧ. Кыдз висьтасьӧ Надежда Аркадьевна, локтӧны нельки экскурсияӧн, мед только видзӧтны ЗАГСсӧ. Радӧсь эта арт-объектлӧ и местнӧй отир. Очень понравилось оформление участка. Всегда хожу мимо и наблюдаю, что люди с удовольствием сидят и на лавочках, разглядывают цветы, оформление. То есть настоящее украшение для центра села, я считаю. И буду рада, если вот эти начинания, они в Юсьве продолжатся. Ӧні эмӧсь быдӧс условиеэс, мед содіс демографическӧй положеннё районын. ЗАГСлӧн специалисттэз надейтчӧны, мый регистрациялӧн цифра годісь годӧ пондас эшӧ буржыка содны. Чожа эта жениклӧн да невесталӧн радейтана пос вылын пондасӧ ӧшавны унажык эттшӧм замоккез, кӧдна эшӧ крепытжыка йитӧны ӧтласа олан. Надежда Кривощёкова, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».